Kayirubali yamini, wanu wakomwe ya Alkaba, yo bora, lana utwa roho ya Mwislamu za sharia. Yewo msharavasho unu wa indopvi, yewu patrone. Msharavasho ikao ngo patrone wawo, na wanu wahe yezi, ikao e hadafu nkuu waloniyo, ndo utiya mbihanyo oharumwa entsi, wadanganye ye amani liyo harumwa entsi. Ngamwona uleo, oulana rende taabu wa mantsi atu. Hausikitifu, ze ntsi hori lonizo, ranu ngapvala hudja, ngapvadjiriyo msharavasho. Rantso laba, kurantsi. Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Ridja hoza denu ha Nkarobwe, huyapuliliwa. Mwaka hudja harumwa ye furaha yahe mwananyasi, mwenda Nkarobwe, hapvo ikao yawaswili oharumwa le djidji la Dembeni. Zabari, hwe mwana hanyu yarengwa, mwadjuha, mwatsufanya made midji mndru djina, mwadaze. Haukaya ngapvo mdji tsaula wambwao Hasendje, waka mndru mdzadze, hamira mwana, basi ho sabanti ye mwana, haundriha nyuha. Ye nyuha ila ilo handza yiulowa, ye mdzadze ola hashemeza le dandzi lahahe hoza ye nyuha ila. Yaani, c'est-à-dire? Basi, yamba ukaya, yaze nyuha kadjalatsa. Upva mndru ko wayi. Nanasi wa Dembeni, si karidjulatsa kunkule idjabu, haukaya si ulihaniha, rilitsa dzihoni, hauka lona maana, kadhalika mwanadamu. Ah, applaudissez. Hakika. Nkarobwe, ye maha uloniyo ngiyo mishashi, no ngabidi mbwana Hamada inu, wanu kutsuro moto. Baba mndru doka mamishashi, hakana taintiti, no Mnyezi Mngu ani kamndru, mpezo uona ule, na mpezo ankili wa hule. Baba nsinzo ya mbankura chainene, chitawali yentsi. Aussi, ça peut. Ni wangolo mna tso mtete mandoyi wa maruha. Akabanga nzo utawali yanzi, yanzi iso shapangi hano. C'est ça le pays. Shati iso shabinufu. Aussi, ça peut. Ukaya, kori wanao rambo ye mwade, yanzu yangamiziwa, kadhalika mnunu. Wazungu warongowa le ridicule ne tue pas. Kurantso laba, kurantsi. Nkarobwe, ngizo mudjuza ho mrengo haho, takriban ntsihu sita hudja, wa shay'un, wa Dembeni horongowa hopvuli wa sawiya. Limaza? Abenge, inu tsi mudjuza, ukana leo mwane mdomo Nkarobwe, yalo amwe ntsa pepe yao, ukana unu mdji wa mabwana na mabedja. Ridjuha lihimi rishemeza kaya sisi karina madjaya ya hutolatsa Dembeni pvanu. Upva mndru ko wayi. Yapvo yaani, c'est-à-dire, relewa yo kana Maître Nkarobwe ngena weni. Yapvo Nkarobwe, ye mingoni mwa wana wa Dembeni, hauka hazalwa Dembeni. Apvo nge, ye Dembeni, tila udjuwa wisufu aka mndru kambeza, he aka mndru wambeza mndru fumuo. Shewa Dembeni, wa Ngazidja, wa Mbadjini, wa Ngongwe. Ho Ngazidjani, si humpara Nkarobwe. Ye ho Dembeni, ni humpara ndo? Hauka lutsi pia wamba Nkarobwe. Kasi wa Dembeni, ye isimu yakaziwa, yo paro Athumani Hadji Abdu. Rangu yalo Athumani Hadji Abdu, yadja yasunguha Nkarobwe, izo nde ze taabu yazionao, lazima yende Nkarobwe hata haini wakati ikao yatsohundra nkabwa ya pvambe. Naye ngudjozihundra na mkena twama ya bwa Ngazidja. Nkarobwe kutopvanda nkabwa. Muhandza here mbala handza nini. Haizo kwesi. Nkarobwe, leo tsi handa urengwawo, na pvo epvuliliwa, ordu kontinari mwe mbwana. Pvanu, kutsura Azali, toujours Azali nalawe ha ushaji projet. Ngamono wandru walo pvanu pia, wandru walo pia, ngwaona msiba, Azali nalawe, Azali nalawe. Pvanu ye sirikali yambishihao ndasi, ratsambali ya harumwa ye ntsi, tsi nde sirikali, sha wala wandru hazi wahatru, wadja ngwafanyao, izo za tulazimu. Ye Maître Nkarobwe, Azali ye roha, eduka ninge place Azali ndo? Amwandzo mwambiyeni. Yeka Azali nguroho, Mamadou aredjeyi, Tambi aredjeyi, Mwinyi Baraka aredjeyi, Tilu aredjeyi, abugwena tuwa shari uno zidabu. Hey! Okana, eka ngwatso dhalimu, yalawe, watsindje dhalimu, sha wandje mndru mwadilifu, mwendza imani. Sha ika mwandzo dhalimu, wandje dhalimu. Ye maana wamba madhalimu wontsi piya hindri. Hana mna hindri. Aka mwandzo mabele ka Mamadou, akana izi bala ka vice-président, wabana mbwana walala hondze mezi minane. Ba udele bwela nduli. Mamadou yadja kavotewa, esha kamlaza, ebe na ina ajali. Hafunzo mnamba loko mtuzambo ka Mamadou yeka djuswali za mfu. Hey! Mais attends. Hamba Mamadou yeka djufanya? Hafunzo mnamba loko mtuzambo ka Mamadou yeka djuswali za mfu. Roho zindji ngazitolwao. Ye dini ngambao. Kayirubali yamini, wanu wakomwe ya Alkaba, yo bora, lana utwa roho ya Mwislamu za amri sharia. Yewo msharavasho unu wa indopvi, ye upatrone. Msharavasho ikao ngo patrone wao, na wanu wahe yezi, ikao e hadafu nkuu waloniyo, ndo utiya mbihanyo oharumwa entsi, wadanganye ye amani liyo harumwa entsi. Ngamona uleo, oulana rende taabu wa mantsi anu. Hausikitifu, ze ntsi hori lonizo, ranu ngapvala hudja, ngapvadjiriyo msharavasho. Rantso laba, kurantsi. Dokana, leo haki idja, aka ngamono exemple ndijeni, awandoyi, notoyi, hamwe miliani, ye Komori ngulo ngo leo, kapvatata ndiso yazana djeba liwoneka bado ka amani bano, kado shuka amani. Nene kubuli liwone kado ka amani. Nene msabi liwone. Haukana, yeka wono mbuzi zidjendao, mbuzi ngale maho, haukaza tubozo hudja. Wangalizi watukufu mkodunge makalima yahatru, ntosa na salamu ndo rimnikaoni. Sha wendji wahanyu mridungao zinyakati nda zinu izo, raha kamtsi abonné harimwa esheni yahanyu, esheni yahatru, esheni yahangu, mkauridunga. Idjo ka ndjema wakati nda unu uwo, hodji abonné, ili utsudjambilwa zo hadisi. Ketsi nyangu, ketsi ndziro, kazutsaha mapesa, ngiyo bure. Ndo tsu cliquer bouton ya rouge inu, iwona opvontsi yapvo, wa activer notification. Merci beaucoup. À la prochaine. Maasalam.